Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 25, 2025, Tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Falam laknak ah kutke sungraltu mi 30 tlun an um. CDF Mindat in Hakha le Thantlang tiang ralhrang an do tum. Phunhra camibuai phi saltu dingah Kali peng i tlawngta an tel. Linghninnak i nunnak liamtu ting 3 ciar an bawm. Russia in Ukraine khuapi an kap ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam laknak ah kutke sungraltu mi 30 tlun an um. Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak sungah kut le ke, mit le taksa dangdang sungraltu, dothlengnak sualtu sungah minung 30 tlun an um, tiah Chin Brotherhood i thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. Cun taksa peng dangdang a sungraltu a tam sawm pawl hi ke tansakmi, kut tansakmi, khua hmu ṭha thei nawn lo le thawmvang thei thei nawn lo an si i, taksa peng dangdang sungraltu, dothlengnak sualtu sungah nural ṭha khal an tel. Dothlengnak kan sualmi sungah taksa peng dangdang sungraltu hi minung 30 tlun an si. Hriakkhat pawl cu thawmvang ziang hman thei thei nawn lo. Cuvekin hriakkhat pawl cu mit pahnih rori khua hmu thei nawn lo an um. Hriakkhat cu ke pahnih i sungraltu an um i, kan pawlkom sung i nural ṭha pakhat tla cu netabik sun, hlawhtlinnak maksak kan ngah sun ah a ke pahnih a sungral. Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak sungah taksa peng dangdang sungraltu, dothlengnak sualtu minung 30 tlun sungah minung 20 tlun pawl cu tufang ah sivai thawn tuamhlawm rero lai an si i, ke tansak a tongtu, dothlengnak sualtu hriakkhat pawl hrangah ketu kan bunsakmi an um nain, ke sungraltu an zate cun sumpai lam i kan daih awk lo ruangah ketu kan bunsak thei hrih lo. Taksa peng dangdang sungraltu le hriamhma ngahtu pawl cu tufang ah sivai thawn tuamhlawm rero lai an si. Dothlengnak sung i ke sungraltu hriakkhat pawl hrangah cun sumpai lam i kan daih awk hrih lo ruangah ketu kan bunsak thei hrih lomi khal an um. Rampi zalennak hrang ruatin Falam khuapi lak doawknak sung i hriamhma ngahtu kutke sungraltu pawl hrangah nan ti thei tawkin bomnak in pe ding khalin zaangfah kan lo dil duh a si. Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 November 2024 kum ah Chin Brotherhood Operation, Operation CB hmin in nasa tete Falam khuapi lak doawknak kan fehpi hnu ah ni 9 April 2025 sun ah cun Falam peng zaten ralhrang council um nawn lonak hmunram ah kan canter thei. Cuvekin Falam khuapi lak doawknak sungah ralhrang council pawl i umhmun khuarnak, Khalaya 268 battalion headquarter pi i battalion commander telin ralhrang minung tampi kan thenfai thei i, ralhrang nung lai in minung 300 tlun kan kaih thei tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuampi telin ralthuam tampi kan laksak ngah. Cuvekin Falam khuapi lak doawknak kan fehpimi sungah dothlengnak sualtu sung ihsin minung 89 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe a si, tiah Chin Brotherhood i thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. CDF Mindat in Hakha le Thantlang tiang ralhrang do an tum. CDF Mindat i Commander in Chief Salai Thang Chun Phe cun Chin Brotherhood Operation hmin in kan fehpi dingmi Chin ramkulh Tidim khuapi lak doawknak tlunah Chin ramkulh Hakha le Chin ramkulh Thantlang zalennak ding hrang khalah kan ti thei tawkin kan tel ve ding a si ruangah pehzom in Chin Brotherhood pawlkom pawl hnenah bomnak in pe cio dingin le thazaang in pe dingin kan lo sawm duh ngaingai a si, tiah April ni 24 sun i thlengmi CDF Mindat i dothlengnak an sualmi kum 4 kimnak caanser an hmanmi ah CDF Mindat i Commander in Chief Salai Thang Chun Phe cun a sim. Cun tufang ah nehnak maksak le hlawhtlinnak maksak a ngahtu kan i Chin Brotherhood Operation khal pehzom in bomnak in pe hrih hram uh. Kan i Chin Brotherhood pawlkompi pawl in pehzom in kan fehpi dingmi Chin ramkulh Tidim khuapi lak doawknak vekin Chin ramkulh sung i a tang hrih laimi Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang khuapi zalennak ding hrang khalah kan ti thei tawkin tel vivo ding kan si. Curuangah Chin Brotherhood Operation, Chin Brotherhood pawlkompi hnenah thazaang in pe in bomnak khal in pe dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh. A ra lai dingmi kum 5 kim cam ahcun Chin ramkulh zaten zalen thluh rori ding a si vekin kan hmunram thawn kan pehtlaihmi hmunram dangdang khal thuneihnak latu ralhrang council pawl ih thuneihnak sungin kan zalen thluh ih kan zaten kan hngakhlap bikmi kan sunmang kanmah rori ih kan tuahsuak theinak dingah a ra lai dingmi kum sung rori ah kan zuam ding a si. Tuihlannak in dothlennak khal nasa sinsin in kan fehpi ding a si, tiah CDF Mindat ih Commander-in-Chief Salai Thang Chun Phe cun a sim. A liamcia 2024 kum December ni 21 sun ah CDF Mindat telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Mindat khuapi cu ralhrang council kut sungin felfai ten an lak thei hnu ah senpi uk hruainak khal Mindat peng senpi uk hruaitu pawlkom pawl in an fehpi rero zo a si. Chin ramkulh sungah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Tidim le Chin ramkulh Thantlang khuapi lawngah duhtawkin ralhrang council pawl an cangvai thei ih a tangmi Chin ramkulh Falam, Chin ramkulh Rihkhawdar, Chin ramkulh Surkhua, Chin ramkulh Tonzang, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Lailenpi, Chin ramkulh Rihzua, Chin ramkulh Cindui, Chin ramkulh Hnaring le Chin ramkulh Maki Ingnu pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in ralhrang council kut sungin felfai ten an lak thei hnu ah an mai kilvennak hnuai ah an ret thei thluh zo. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang council kut sungin khuapi an lak thei hnu ah uk hruainak an fehpi thei thu an phuang. Phun 10 camibuai phisaltu dingah Kali peng ih tlawngta an tel. 2025 kum March ni 28 sun Myanmar ram Sakai khuapi ihsin a thokmi linghninnak ruangah Mandalay phunsang tlawng ih an retmi 2025 kum ih phun 10 camibuai an phitmi catlak 60,000 tlun pawl cu meisa thawn a kang thluh ruangah Kachin, Sakai, Mandalay le Naypyidaw ih phun 10 camibuai phitu tlawngta pawl cu a ra lai dingmi June ni 16 ihsin phun 10 camibuai an tuah sal ding a si, tiah ralhrang council pawl ih fimthiamnak hmunpi lam cun April ni 22 ah khan thusuahnak an rak tuah ih tualsung mipi a tam sawn pawl ih an dokalhmi phun 10 camibuai tuah saltu dingah Sakai ramṭhen Kali peng sung ih phun 10 camibuai rak phitu pawl khal an tel sal. Hi thu ah Kali khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun 2024-2025 kum fimzir kum ih phun 10 camibuai rak phitu pawl cu phun 10 camibuai an phit sal a ṭul tiah kan thei. Hrekkhat phunsang tlawng ahcun fimzirtu tlawngta pawl cu a ra lai dingmi May thla ihsin ca an zir thawk tum tiah kan thei. Thuneihnak latu ralhrang council pawl ih thusuahnak a rak tuahmi hmaisa ahcun phun 10 camibuai tuah saltu ding sungah Kali peng an rak tel lo nain tu ahcun Kali peng sung ih phun 10 camibuai rak tuahtu pawl khal exam an tuahter tum sal. Ralhrang council pawl hin tumtahnak dang an neih ruang khalah a si thei, tiah Kali khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun a sim. A ra lai dingmi June ni 16 ihsin June ni 21 tiang phun 10 camibuai tuah sal ding a si, tiah ralhrang council pawl cun timetable thawn online parah an tarlang zo. Ralhrang council kut hnuai ih fimthiamnak hmunpi pawl ih thutluknak an tuahmi parah fimzirtu tlawngta pawl hrang ih dokalhtu minung tampi an um vekin tlawngta, tlawngta nei innsang, fimzirtu sia siamah pawl khal in nasa tukin an dokalh. A liamcia March ni 28 sun ih a cangmi thazaang cak linghninnak ruangah Sakai ramṭhen sung ih hmun hrekkhat le Mandalay, Naypyidaw nasa tukin siatnak a thleng ih tualsung mipi minung tampi an thih tlunah inn le lo tampi a siat nain Chin ramkulh thawn ramri a dai awmi Kali khuapi sungah cun tualsung mipi nunnak liamtu le inn le lo siatmi hmuh ding a um lo tluk rori a si, tiah Myanmar ram sung zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Linghninnak ih nunnak liamtu ting 3 ciar an bawm. Linghnin ruang ih nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl cu ralhrang council pawl in bomnak pek an thawk thlang ih nunnak liamtu pawl cu minung pakhat ah Kawlram tangka ting 3 ciar an bawm ih hriamhma ngahtu pawl cu minung pakhat ah 50,000 ciar an bawm, tiah ralhrang council sung ih thuthup phuangtu pakhat cun a sim. Linghninnak ruang ih hriamhma ngahtu le tundin theisalnak dingah leitlun ramtin pawl ih bomnak an pekmi dollar million tlun a ngahtu ralhrang council pawl cun linghninnak ruang ih nunnak liamtu pawl cu minung pakhat ah ting 10 ciar bawm dingin thusuahnak a rak tuah zo nain a ngaingai ahcun minung pakhat ah ting 3 lawng an bawm. Meiktila District sungah linghninnak ruangih nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl cu April ni 24 zing lamah Meiktila District pengkomh sungah caan serhmannak thawn bomnak an pe. Linghninnak ruangah Meiktila District, Meiktila peng sungah nunnak liamtu minung 14, hriamhma ngahtu minung 33, Thazi peng sungah nunnak liamtu minung 47, hriamhma ngahtu minung 64, Wundwin peng sungah nunnak liamtu minung 53, hriamhma ngahtu minung 51 pawl hrangah nunnak liamtu hnenah ting 3 le hriamhma ngahtu pawl hnenah thawng 50 ciar bawmnak an pek theinak dingah District Disaster Management Committee Chairman hnenah District Administration Committee Chairman U Aung Min U le sungtel, District Disaster Management Department Office sungtel pawl in bawmnak an pe, tiah ralhrang council sungih thuthup phuangtu pakhat cun a sim. Meiktila District sungih tualsung mipi a tam sawn pawl hi thuneinak latu ralhrang council dinpitu pawl an si. Sagaing le Mandalay ah cun linghninnak ruangih nunnak liamtu pawl ih ruak an phorh thluh lo vekin ralhrang council pawl khal in zianghman bawmnak an pe lo. March ni 28 sun Sagaing khuapi ihsin a thokmi linghninnak ruangah nunnak liamtu minung 3700 tlun an um ih hriamhma ngahtu minung tampi an um tlunah hawl hmuh hrih lomi minung tampi an um lai, tiah Myanmar ram sung zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Russia in Ukraine khuapi an kah. Rualremnak langternak ah tiin Crimea hmunram cu Russia hnenah pek ding a si ti a dokalhtu Ukraine President Zelensky ih hmalaknak cu America President Donald Trump in nasa tuk ih a mawhpuh hnu rei lo te ah Russia vanralkap pawl cun April ni 24 zan lamah Kyiv khuapi cu rocket thawn an kah ruangah a mal bik minung pakua an thi ih minung tampi in hriamhma an ngah, tiah Ukraine acozah ih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Zinglam khuavang zongah Russia ralkap pawl cun rocket le drone bomb thawn Ukraine ram ih khuapi pakhat a simi Kyiv cu bomb an thlak, tiah AFP thuthang pawl in an sim ih bomb puak awn khal nasa tukin a thang. Russia pawl in rocket le drone bomb thawn Ukraine ram an do ruangah Kyiv hmunram sungih um tualsung mipi pawl cu leikhur an laihmi sungah an relh thup thluh. Russia ram pawl ih bomb thlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsungmi pakua an thi ih minung 54 pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah, tiah Kyiv khuapi sungih Mayor Vitali Klitschko cun a sim. Cun hriamhma ngahtu sungah keh le vorh hman a thei hrih lomi nauhak minung paruk telin minung 38 pawl cu tuamhlawm awknak sizungah a ranglam in kan phur cih. Hriamhma ngahtu sungah nasa zet ih biasia an um ruangah tualsung mipi nunnak liamtu khal an um thei lai. Russia ram pawl in ti hrim rori in Ukraine khuapi nisuahnak lam Kyiv khuapi cu rocket le drone thawn bomb an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn tampi khal a sia ti. Hriamhma ngahtu khal minung tampi an um, tiah Ukraine Mayor Igor Terekhov khal in a nemhnget ve. Russia ram pawl hin pehzom in bomb in thlak thei ringring ruangah tualsung mipi pawl khal fimkhur zet ih kan um a ṭul, tiah Kyiv khuapi sungih Mayor Vitali Klitschko cun a sim. A thawk pekte ah America President Donald Trump cun lungrualnak hrang lungkim tlaknak nih a nai thlang ti a sim hnu ah Moscow khuapi thawn lungkimnak kan nei tluk ah a cang zo, tiah a sim. Asinain Ukraine President Zelensky cu milunghak le thurelpit har zetmi pakhat a si. Ralbuainak a cem ververnak dingah America ram pawl ih thusuahnak kan tuahmi a cohlang lotu Ukraine President hin zianghman thil ṭha a suahpi thei cuang lo ding. Mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtertu men a si. Russia ram thaw cun lungkim tlaknak kan nei zo tiah ka ruat. Cu rualrual in Ukraine President Zelensky thaw cun lungrualnak hrang lungkim tlaknak kan rel sal a ṭul ding. President Zelensky thawn thurel tlang hi a ol zet dingah ka rak ruat. Asinain thurel tlangnak kan neih tinten buainak le ṭongkam elawknak a suak ih kan thurelmi khal a tluang dah lo, tiah America President Donald Trump cun thuthang latu pawl hnenah a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.